Semtirnak bung 37. Josef le a unau pawl. Jakob cu a pa umnak Kanaan ramah a um ta. Jakob ih innsang thuanthu cu hi vekin a si. Josef cu tlangval no kum 17 a si ih, a pa ih nusun Bilhah le Zilpah ih fapa pawl, a u le pawl hnenah tuu le me a khal ve ṭheu. A u le pawl ih thil tuah sualmi pawl cu a pa a sim ṭheu. Josef cu a pa Jakob in a tar hnu ih a neihmi a si ruangah, a fapa dang hnakin a duh cuang. Curuangah angki saupi banfual a ṭhitsak. Cuti ih an pa in Josef a duh deuh cu a u le pawl in an hmu tikah Josef cu an hua ih awka ṭha in an biak hrimhrim dah lo. Veikhat ah Josef cu mang a man ih a mang cu a u le hnenah a sim. A mang a sim tikah a u le cun an hua sinsin. An hnenah, "Ka mang cu ngai hnik uh. Ka mang ah lo ah kan zate in kan feh ih sangvut kan tel ciamco. Cutikah ka sangvut tel cu a tho ih dingzet in a ding. Cule nan sangvut tel pawl cu ka sangvut tel ih kimvel ah an ding ih an kun," tiah a ti. Cutikah a u le pawl cun, "Kan tlunah siangpahrang si dingin le thunei dingah na ruat aw maw si?" tiah an sut. Cun a mang a sim ruangah a u le pawl cun an huat a luar sinsin. Cuih hnuah Josef in mang a man lala ih a u le hnenah, "Mang ka man ih ka mang ah ni le thlapi le arsi 11 cu ka hmaiah an kun ka hmu," tiah a sim. A mang cu a pa le a u le hnenah a sim ih a pa in, "Ziang vek mang ngelcel so na man? Na nu le na unau pawl le keimah tiangin na hmaiah ra in kan kun ding maw si?" tiah a kawk ciamco. A u le pawl cun an nahsik ngaingai, asinain a pa cun a cuih thuhla pawl cu a thinlungte ah a ret ringring. Izipt ah Josef an zuar. Cun Josef u le pawl cu an pa ih ṭilva khal dingah Shekhem ah an feh. Cule a pa Jakob in Josef hnenah, "Na u le pawl cu Shekhem ah ka ṭilva an khal. Na timtuah awla an hnenah ka lo thlah ding," tiah a ti. Josef cun, "Ka tim aw thluh zo," tiah a ti. A pa in a hnenah, "Va feh awla, na u le pawl le an ṭilva pawl an himdam maw va zoh aw. Ra kir sal awla, an thuhla i rak sim sal aw," tiah a ti. Cu hrangah a pa in Josef cu Hebron phairawn ihsin a hei tirh. Cutiin Josef cu Shekhem ah a thleng tikah mipa pakhat in hramlak ih a vak rero kha a hmu. "Ziangso na hawl rero?" tiah Josef cu a sut. Cutikah Josef in, "Ka u le pawl ka hawl a si, ṭilva khuitawkah so an khal, i sim hram aw," tiah a ti. Cupa cun, "Hitawkah an um nawn lo, Dothan ah kan feh ding an ti cu ka thei ta," tiah a ti. Curuangah Josef cu Dothan ah a feh ih a u le pawl hnenah a va thleng. A u le pawl in an hnen a ra thleng hlanah hlatpi in an rak hmu. Cuvete in thusia an ruat khawm ih amah that dingin thu an phiar. "Mang man pa ra, ra hnik uh, kan that pei ih a ruak cu hi tikhur car pakhatkhat ah kan hlon pei. Sahrang in a deh a si kan ti leh ding. Cule a mang pawl ziangtin a cang kan zoh hnik pei," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cutiin an ti cu Reuben in a thei ih Josef cu hum a tum. Reuben in, "A thah lawmmam cu that hlah uh si. Josef cu that hram hlah uh. Hi ramṭhing lak ih tikhur car sungah hin thla uh. Asinain amah cu tuahmawh hlah uh," tiah a ti. Himte in a hum suak a si ahcun a pa hnen ih kuat kir leh dingin Reuben ih tummi a si. Josef cu a u le hnen a thleng ngaingai tikah a angki fual bansau cu an hlit. An kaihrem ih tikhur car sungah an thlak. Rawl an ei lai ah khualtlawngmi run khat Ishmael mi pawl Gilead ihsin Izipt ram pan ih an feh kha rinlopi ah an hmu. An kalauk pawl cu phayuk si, thintling le masala pawl an phur. Cutikah Judah in a unau pawl hnenah, "Kan naupa kan that ih laithat kan sinak cu kan thup khal le, kan hrangah ziangso a ṭhathnem? Hi Ishmael mi pawl hnenah kan zuar sawn pei. Hiti ih kan zuar a si le amah kan tuahmawh a ṭul lem lo. Thungai ih kan ti a si le kan nau a si ih kan thi le kan sa a si," tiah a ti. Cuti ih a timi cu a unau dang pawl kha an lung a kim. Cun Midian mi sumtuah pawl an ra thleng tikah tikhur sung ihsin Josef cu an suah ih Ishmael mi hnenah ngun tangka 20 ah an zuar. Cuticun Ishmael mi in Josef cu Izipt ramah an hruai. Cun Reuben in tikhur sung cu a zoh ih, Josef a hmu lo tikah a ning a hang ih, a riahsiatnak langter dingah a hnipuan a thlek thluh. Cule a unau hnenah a kir ih, "Kan naupa tikhur sungah a um nawn lo, ziangtin so kan ti ding?" tiah a ti. Cun a unau pawl cun me an that ih, Josef ih korfualpi cu me thisen sungah an hnim. Cule korfualpi cu an pa ih hnenah an keng ih, "Hihi kan hmu, na fapa ta a si maw, zoh hnik," tiah an ti. Cutikah an pa in Josef ih korfualpi a si kha a thei lohli ih, "A si, amah ih ta a si. Sahrang in maw a deh zo? Josef cu thlek boh thluh zo a si cu," tiah a ti. Jakob cu a hnipuan a thlek ih, a riahsiatnak langter dingah buri a hruk ih, reipi mithi ngai in a um cuahco. A fapa le a fanu pawl in an ra ih an ra hnem rero, asinain an hnem thei cuang lo. "Amah hnen mithi khua ih ka thlen ve lai hlan lo, ka fapa ngai in ka um ding," tiah a ti. Curuangah a fapa Josef ngai in nitin a ṭap. Cule Josef cu Midian mi pawl in Izipt ramah an fehpi ih, Izipt siangpahrang ih innkiltu ralbawipa Potifar hnenah an zuar.